समदीरकुन राम राम। नन उंदी वेड़कड़ अनि डुवड़ा कथा वेहांतन। इंके इद वेड़कड़ बारी नाटे मंता, बतल कारणम मंता, बतल आसी मंदार तेन इंजेर नाटे मंता। तेन गिर अर्थम मत्ता काड़किने इदु इंकेंगे वासी नाटे मंता। उंदी बोरे वेहवकने टावा सेलवकने इदु इंकेंगे। इद मंता मजे मंता इंतटिंगे। तेन गी कारणम मंता इद डगुरे। अदेन साटी इदु वेड़कड़ अनि डुवड़ा कथा वेहांतन। वेड़कड़ अनि डुवाल बेहंकी मोदल बाई दोस्त मता। अव रंडिते बाई दोस्तीते बाईंगे। मस्त अव रंडे मीरे मासी बतल गिर तिनवाल उनवाल। मस्त मीरे मासी रंडे मंदु। मनेक मनेके इदिंके डुवाल मंता की डुवाल वेड़कड़ इवु मोदल बोड़सी तिंदु सविंग इनिंगे। बोड़सी तिंदु, आने पहना तिनवेके। बोड़सी तिंदुंगा मोदल। ते मता उंदी दिया मने मनेके इनिंगे बतल मोलल मोलल पीता। मता अवकुनागा तड़मी सेले। तड़मी सेलेकिंगे बोड़सी तिंदा लागर तड़मीते पाजे। इंगे बहान कियाना इंजेर इता। अद वेड़कड़ इंता, सोनवी निम्मे तड़मी पीसी वाईवी इंजेर इंता डुवाडु। ते डुवाल इंता, आन सेले निम सो, नान सोते दिसांतोन, नान जरा डगुना मंतोन, निम्मिते चुडु निम मंती। बगगी कड़सी सोंदा वच्चो। वीसकुड़ पीसी वाते कातु, बोड़सी तिनवाले। हो, हेले, नान निते दिसोन करले नन दाका सेले। हो बती नन वानल निम बगा मनंती इंजेर इंता वेड़कड़ डुवाडुन। नन वानल इने मनंतोन बूडु। हे बूड कटो बोरे सूड़ुरुई। निम बताई सेले इद मरता पोरो, मरता तरगा पोरो इंजेर इता वेड़कड़। मता डुवाडुन वेड़कड़ पोरो तरगुस्ता। नन वानल निम रईवाल सेले हुड़ा। आतनी वाने तिन कितेरे इंता डुवाडुन वेड़कड़। ए तिनोन, निम बाईने पीसी वायना इंजेर इंता डुवाल। हो, दांतोन मंजी गेन मन पोरोची इंजेर इंता वेड़कड़। पार सोत्ता वेड़कड़। बेंदा दायना बदरोन दायना, नान वीसकुड़ पुड़ते कात पीसी सोड़ीवाले इंता वेड़कड़। पार सोत्ता उंदी रोन नेंगता। मता ते दहिता बूडी पुड़ता। इंगे अद वीसकुड़ मूसकुड़ मरुंगता। पार तिंदले जटे माता। इंगे वेड़कड़ुंते दहितेके वेलन इष्टम। इंगे तड़मी मुड़मी सुट कीता वो पार तिंदले जटे माता। इद डुवाल परिसन आता। वायो अनि इच्चो बाइनेन वारितोन बत्तां किसे मंदार तेन तड़मी पुड़से मनो की, इच्चो लेट किसे मंता, नाक ते बाई कर वस्ता बहन कीका इंजेर इंता डुवाल। इदिंगे दायर की, तेन पुड़ता इके तिंदले, इंगे तिंता तिंता वेड़कड़ परिस हबुड़ तिंजे मंता। हिद डुवाल इके परिसन आता, तांते कर वस्ता, इंगे बहन कीका, बहन आते कहना आई, इद मरतल नन डेहका कन कड़क पीहची, इंजेर इता, कड़क पीहची मरतल बूड डेहकता। डेहकतेके आ डुवाडुन बत्ता याचले। डेहकता किंगे पोरोडल तान बत्ता याचले। अरे, हिन गिर चोकोटे बारांकी नान इच्चो पोरोडल डेहकतोन ते नाक बत्ता याचले इंजेर इंता डुवाल। इंगे बहान कीका इत्ते तरो नाकुन कर वस्ता इत्ता, आहने पाहना सवी तित्ता डुवाल। मोदोलु बोड़सी तिंदु। इ तड़मी तच्चेले परिसन, इंगे कर वस्ता, बतां कियर, कर वस्ते बोनगी बातले मनी बदे मनी तिंतटे। अहनु अदु मला बोड़सवकने अहने सविन तित्ता डुवाल। इंगे तेना दही तिंजी तिंजी मारता। अरे, नन बती वीसकुड़ु वोईवाल तड़मिते बता मरुंगतोन अनि। इद पार पी इंते बुजूरे दांता। हीद डुवाल पोट पोट उच्ची मंता। जर्रा वाई तेनांते सूड़का गी नन गिरे इंजेर इंता डुवाल। तेन पसी कीता। नन तरांतो निम मन इंजी पोरो मरता कोड़िता तरगुसी। इंगे डुवाडुन वेल्ले सोंग वाता, पार सोता। इक्के नाबरी निलता अद गिर इंगे वेरिसी। बहान कीते गिरांग अंतंजे। चोकोट लक्के निलता वेड़कड़ विसर आसी मोदले। हाय, सूड़ता, निलता। इच्चो लेट कीवल। बच्चे जेल आती सोंजी। नाक तिकी सानल कर वस्ता। निम हीन कीले की नाकुनु। ईने वेड़कड़ दब आता। नीकुन ते नन कदीन सुट कियो, नादे वीसकुड़े नीकुन अहचांतोन दीरा। इंजेर इन्नेके वेड़कड़ जागे सुटे माता ते पिरकड़ाम वित्ता सूड़ा। जागे विच्चे होड़ी तरोन। इंगे बता वित्ता डुवल गी, वित्ता बती गी दिंग रोहकना नेंगता, बतां किया डुवल दब आता। बती नीकुन नन्ना कदिन सुट कियोन, बगते सिले बगते पियांतन। निम्मा इती बती निवा पींगते बती आखरी तिनका इंजेर इता डुवल। अदेन साटी वेड़कड़ बगन पेरतेके रोन आई बवे दाना नगाई मिसांता। पीड़ाईतल डुवल वासी ते तिंदार बा ना पींगकुनु इंजेरे अद वेड़कड़ तनवा पींगकुन मिसांता। अदिंगे रोन वासी बगे वासी तिंदार बती डुवल गिरे। अदु तान कदु बेरे। अहनु इद वेड़कड़ बेहेंके डुवडु नान कीता। अदेन साटी इद वेड़कड़ मोदल केड़ातेन मंदु, इंके अदेन साटी रोहकना मनांता। जहान इदु कथा ईतल। चिहिन उंदुंदितकु अर्थम मंता, बोर गिरे उंदी करे मातादे इदु, इदु करे मातादे वेहवाल। इगे बताई जोड़ी कीवली कायो, इद उंदी माक गिर वेहतेर इंजेरेने, मीक गिर वेहवाल। इंके उंदी जागा बगान सोंजी उच्ची वड़कना, चोकोड़ना केंजना, इत्तेके वेहवालिर बोरे पुटुर। नेंडु दुनिया समदी बदले माता विज्ञाने वेले आता, computer वेला आता, कैदे सेले phone वाता, रोता रेवने T V वाता, पोरडा motor वाता, रोबोना जमाना वाता, तेदड़ तेदड़ सुधरे माकड़ बसकी। समदी बतल गिर इंके माका इद्दगे मंता। इच्चो सोबते नेनिंके बोरोई ओर बुद्धिवंतल पोन तेंडतोर। अनि नेनिंके बद गिर पाटा वेसुड़ी बद गिर वेहका इतेके अद नेंड बाई वारसे मंतंग अगा पाटा ते बोरे इंट्रेस्ट कीसी केंजवलिर सेलुर। अनि वेसुड़िंगी टावा सेलें, पेंदों टावा सेलें, अनि पाटा वेसुड़ी मावा 16 डेमसंग 18 वाजंग बोत्ताई बोनके टावा सेले। नेंड इंके उंदी इद पोनु पेसिता गटलु बोर गिर समदिरे। इंके मागा नागटल पेदल मंतेर, ऊर गिर उंडे नावुरु बाललिर मंतेर ते, इहिने उंडे केंचिकुन करियानिर इंजेरे ऊर इंके सेल्कना वाटंतेर। बती माकुन केंजले कठिन मंता। इच्चो रायतुला मने गिरे, वरोर वेहवल अवसरम सेले इंके पोनके मंता, पोनक नगने पाटा वेसुड़ी केंजवच्चु। तेन अर्थम बतल, तान अर्थम बतल, बान कीते बहन, बान मते बहन इनवलु, समद इंके मागटल डगु गुरुरु, पोनक नग वाटसे मंतेर। अगा मरड़ केंची करियवच्चु की, अत केंजले गिर कठिन मंता इंके, अच्चोर मेन्ना जमना मंता। बोने वेहले काटो, बोने तोहले काटो। मुका ना वेहवल तपु मते तान माफ कियाना।